Aassuaq paarmat. Aalluk igalaaq inalumineq. Akaajuksaan aanaq. Akun anaanaq. Aanika aatupinnaq. Angaga angaa. Atanaakoq pissartaq. Atta isumaqarpoq naluara. Aavin aataq. Asseriikka ajunngilaq. Qimutsin qimmeq. Qassi qassi. Taavalu angertarput ii. Tatisikorut nerleq. Tasseqa isumaqarpoq naami. Immaqa isumaqarsinnaavoq tassaqa. Imunnitik natsiluaq. Iisuksuaq tarneq. Ian atsak. Itti isumaqarpoq illit. Ini illu. Taavalu imminut taagorput inuit. Kakasualluk tulugaq. Kammamuk poosermiut paarmat orsut tunnullu akuleriit. Qattaavaq taanna paasinaqaaq, qajaq. Kiuit isumaqarpoq arsarnerit. Kuuliartuarti oqaluttuartartoq. Kumak taanna nassuiartariaqanngilaq. Mulluk kanngit. Muktak mattak. Munnguk arfeq. Naguttoq qaammat imissoq. Nanuk naja. Niuksaa puisi. Niorraq Siberia. Ukaajoq ukioq. Uillaaruk isumaqarpoq naalungiarsuk. Uanlaarsuk upernaaq. Ujukkuaq aarrup neqaa. Imaallaat paasivara meeraalluta ujukkuartortarnerput qanoq isumaqartoq. Uagut tinguk orsuminerlu ujukkuartuutigisaratsigit sunaaffa aarrup neqimernganik neqitsissagaluarlugu. Ujukkuaq isumaqarmat aarrup neqaa. Puukkutaq puugutaq. Puuksaq pooq. Silakkooruk timmisartoq. Ilaakkusanaq. Immaqaana ateqartariaqaraluartoq silakkooriarsuaq. Tuttu ataaseq. Taavalu qassiinut tuttuit. Orsoq orsoq. Ulu umiaq uanga uangalu. Tamarmik nassuiartariaqanngillat oqaatsigut assigilluinnaramikkit. Ilaajulanngulluit. Taakkunuuna paasinaqaaq uagutitulli inuit eqqarlerigaat. Puigortariaqanngilarli silarsuup illuatungerpiaaniimmata. Taamaattumik taaguutit uatsinnut tusarnartaalluinnartut qasseerpassuit atortoraat ilarpaaluit ilisarnaraluartut. Kalaallit oqaluttuaannut sangutikkutsigu taava siullermik oqaluttualaallarlara nunatsinni ilisarineqarsinnaasoq oqaluttuaq taavali tasamani taaguuteqartitaat Suluup tappingaluarnera. Oqaluttuartoq Unaalik. Ilaannigooruna arnannguakasik avani, avaningaatsiapilussuaq, nunaqarfinnguup Ippiup eqqaani nunaqalerujoq. Marlunnik qitornaqarluni niviarsiaqqamik nukappiaqqamillu. Ernera Sulummik atilik suli mikisukasiulluni ilaminut piniussisunngorsimavoq. Angunni inuugallarmat tassannga ilinniakkani iluaqutigalugit. Angutaa piniarluartorsuusimavoq nanuk tuttuit amaroq aaveq niuksaallu tassa puisillu arferlu sapigaanagit. Kingullermilli niorrarmiunut sorsukkamik sorsunnermi toqutaasimavoq. Taamanerniit ernerata taama meeraatigaluni akun, imaappoq arni, najanilu kisimi piniussaalerpai. Suluup arajutsisimavaa sunaaffa massa akunni arni ilisiitsumut inornerunngitsoq. Sumik isumataqanngilaq, pasitsassimananilu malugisaraluarlugu arnakasimmi assut akaarinngikkaani singagalunilu. Ajornini ilallugu arnaa arnaavoq suliumanngitsoq. Uini toqusorlu illumi suliassanik attuimajunnaarpoq. Suluk pisaqarsimalluni tikittalermat aleqaata aalaniullugu ikiuleraluaraangagu saapiluussavaat tassunga suliareqqunagit. Ernermi angutaagami tamakku tamaasa nammineq suliarissammagit. Uffa massa sunaaffa ernermi inuunera nuannersuerutsinniarlugu taamaaliortoq ajortumeerumallugu. Ernermi assuaasalermani suliumannginnerarluni ilisiinniutinik oqalungussartalikaseqaaq ilaannilu artulersutut oqimangersutullu ililluni anilaangasittarlugit sunaaffa erni ilisarnialerlugu. Ullut ilaanni arlalinnik puisissimalluni tikinnialerpoq. Ataqanna nipikasia serraavataannguartoq. Puisitani iliveqqavinnut ilioqqalerlugit Suluk isimigut serparluni pigaluarami, pigaluarami misigilerpoq tappinngilerluni. Tassa arnami angakkuarsaarneranit taamaalisitaalluni. Ajornaqaaq Suluk kiisa piniarunnaaginnarpoq. Isigisaarukkamimmi. Arnaata taamaalisoq takugamiuk natermi tivalikaseqaaq ima taannerlugu. Ernersuaq aamma nalaatsoqiijoq. Tassa piniarunnaassaaq suliunnaarlunilu perlerluni toquinnassaaq kaseqiili. Suluk isigisaarukkami ippinngiatoqaaq. Qajartorusuummigaluaraangami piniarusuummerlunilu. Sussava allamillu pissasoq iniminni issiarusaarnersuarliuna. Kiisa qulaalerpaa silarsuaq alianaatsoq inuuluttaarluni takoqqikkumaarnerlugu. Pigami, pigami, kiisa sivitsoqaaq qimatuliaallu tamarmik nungullutik. Arnaa aleqaalu allatut sapileramik pisuttuartalerput sorlannik orpigaalunnillu katersuiartorlutik. Tamakku orpikkat mangialullugit nerisaritippai. Soorunaana ujariatseqili siornatigummi orsumillu neqimillu ajorsarnermik misigisimannginnamik. Arnakasiata toqunniaramiummi orpigakujuinnarnik nerlertarpaa. Orpikkat uullugit nerisarileramikkit qalipaat qorsortaallu piiaqqaarlugit aatsaat tunniuttarai. Tassa taamaaginnarpoq. Sunaaffa neqaassuatik nungujanngikkaluit nangiarileramigit tamakkutortikkaa namminnermassa neqituarlutik. Nerileraangamik ilani qanerpaluttut tusaasaraluarpai. Eqqarsaatiginagillu isumaqarami namminermisut orpikkanik mangiartut. Sunaaffali neqinik pikkusuuttorsuit. Ullut ilaanni ukiorissisimalersoq. Arnakasiat igalassap killinganiilluni ilaanniaasiit isaannivikkut itsuarami uisaqaaq: Nanuk, arraa nanorsuaq silatinnguatsinni. Ernerma pisinnaannguaruni pisassaagaluaa neqitoqqajallaratta. Sunaaffa isumaliortoq ernermi annivigalugu piniassasugalugu erni nannumut toqullaqugaluarlugu. Suluk oqamivoq: Aa, neqilitsiarsuaq, soorlu aatsaat kaajummisunga nannumik tusarlunga. Aleqaa, pisissara qarsukkalu qaakkit. Aleqaata tasissiullugu aniartoqatigaa. Pisissineq ilugamiuk qarsuni ikkullugulu oqarpoq: Nannumut naleqqersoraluarniaruk. Aleqaata pigaa, pigaa, kiisami oqarpoq: Tassa nannumut naleqqiuppoq. Suluup taamungaannaq periaqaa. Aperimmatik eqqornerini arnaa aleqaalu oqarput unioqigaa unnerlutik: Aana massa nanorsuaq qilaanngavillugu eqqorsimagaa, aajunalu saninnguaminni uppeqqasoq. Tassa salloqittarlugu neqaa kisermaanniassagamikku. Aqaguani arni nannup neqiliormat Suluk una soriallartoruna nannup neqisunni naamalerlugu kaaleqaanga. Arnaata akivaa: Sunalu alla orpikkanik uku, immaqaana kaannermit piusuusaartitsisutit. Nerisakilliornermit saniguullugu isigisaqaranilu tassa ukiorsuaq orpikkanik millusukaartuarpoq. Ajugamassa arnakasini aleqanilu orsulissuarnik illinnarnersiukkanik neqituutiloortut. Kaannermik kamimminut allaat millusukaaragalerlugit taamaattormi suli uumalluni kiisa upernassaappaa. Upernalillara ilaanniaasiit ilani sorlanniarlutik pisuttuariarmata satsiinnarluni aniniakasillarami illusaani qisummi qissiarsuarmi issiarujuulerpoq seqinersuaq saallugu, inuunipiluni nuannersueruttoq eqqarsaatimigut nanertissimassutigeqalugu. Eqqarsarniarluni tupapporluunniit eqqannguamini tuullissuaq qarlorpalummat. Timmissat qarlorpalunneri inunnit akiorneqartarmata. Qarlorpaloriartoq Suluup akisaraa: Qaagit orninniannga kiserliortumik nikallungasumik takujumaguit. Tuullissuaq agginngimmat asulimmi pigamiuk ilimaginagulu isumakkeernialerlugu akerpallaratarpoq. Tuulliillugooq qarlorneri malillugit pisaraat, immaqa tuullissuup taassuma malikkunni ikiussagaluarneraanga. Taama isumaliuinnaraluarami Suluk nikuilluni tuullissuup qarlornera malillugu sattaarluni ingerlalerpoq. Taama ingerlarusaarluni tasersuup sinaanut pivoq. Paasillugulu tuulligit tassani mitsimasut qarlornerat tusaasimallugu. Tassunga qeqqittorlu tuulliup tungaaliteriarlugu pilerpaa: Uagut tuulligit qangali nalunngilatsigit. Uagut ikiussavatsigit. Atisaajarlutit tatsimut aqqarniarit. Atisani piiapallakasillaramigit tuulliup nipaa najoqqutaralugu tamaanga naloraarluni avalatsarpoq. Tuulliup pilerpaa: Qaa morsunniarit, pingasoriarlutit morsukkuit kingumut isigisaqalissaatit. Siullerminngooq aqqarami nuigami qaamanera misigisimalerpaa. Tullianinngooq aqqarami nuigami nalinginnaat immikkuutaarnerat malugisinnaalerpaa. Tuulliup pilerpaa: Tulliani aqqaruit uanga oqartinnanga nuissanngilatit. Tassa ipputeqqinnaalerlugu kiisami pikiaqqummani pikiariallarami. Taamani tappiginngikkallarami tappissutini atisimallugu. Taamaalluni paasillugu nuannaarnermit qissertaarluni Suluk oqarpoq: Ikiorniaramma qitornartaaruma qitornama tamarmik toornartaarissavaatsit. Tuulliup oqarfigaa: Tassa atisatit atillugit ininnut uterniarit. Iseruit suli tappiitsuusaarumaarputit, qanoq ikkatigisaasimanerit iluamik paasiumagukku. Taamami pimmani Suluk nukingiinnaq atisalersorpoq. Illumut apuussimatsiaannarluni arnani aleqanilu tusaavai tikippallersut. Iserniutigalutik neqiliuleqaat. Nerilissagamik orpigartaatik Suluup sanianut ilivaat nereqqullugit namminnerlu sorlannik pitsaanersiukkanik nerilerlutik. Suluk pinngitsuusaarluni oqarpoq: Neqisunni naamaleriarakku nererusuummeqaanga. Arnaata akissutinnaamini akivaa: Kaannerminuna piusuusaartitsileqisutit. Kiisamiuna paasillara arnakasini ilisiitsuusoq peqquserluttorsuaq. Arnakasimmi perlertinniaraluarsimagaani paasillugu Suluup kamaammernermit puugutaq orpikkanik imalik tiguaa, arnilu tassunga qajannaarlugu qarnganut orpigarsuit manngussuullugit. Soorunami ipilluni toqukasseqaaq. Arnani isumannaaramiuk aleqani saappaa aamma taamaalissallugu, taassumalu qigalluni pilerpaa: Nuannaaqqarnanga paasigakku tappissisimasutit. Anaanakasimmaana pinngitsaaliillunga taamaaliortikkaanga. Oqarfigisarpaanga taamaaliorumanngikkuma aamma tappingersikkumallunga. Tamanna tusaramiuk Suluup qatanngunni asattuuppaa. Kingornagooq eqqissillutik inuunnguaripput, tamarmillu aappartaarlutik immikkullu illoqalerlutik. Oqaluttuaq taanna tusaamasaasimaqaaq. Ippassaq Danmarkimi inuit ajasoorhateqaat siullerpaamik Japan atassuteqarfigigatsigu, assilissanillu aallakaatitaannik isiginnaarluta fjernsynit iluaqutigalugu. Uagulli ata qangarsuarli inuiaqatigut taamatut ungasitsigisumiittut atassuteqarfigiuarsimavagut oqaluttuat taakkorpiaat pigisagut aqqutigalugit. Ukiorparujorujussuit illoqaangiukkaluartut oqaluttuat taakku allanngorpallaarsimanngillat ilisarnarluinnaramik. Oqaluttuaq taanna inunnit ingerlaartunit oqaluttuarineqartartilluni ukiorpassuit ingerlaneranni soorunami allanngoriartorsimavoq. Eqqaamanerluinermillu ilaatigullu oqaluttuartartut takorluuisinnaassuseqartut ilassarnerisigut oqaluttuat allaassuseqaleriartortarput. Kalaallit Nunatsinniilerami oqaluttuat tasamanngaanniit nassatatik, nalunngivisatik nunatsinni pisimanngitsut, nunaqarfinnik aalajangersunik nunaqarfilersortalersimavaat oqaluttuartup nammineq nunaqarfiata eqqannguani. Oqaluttuaq una taaneqarpoq Uluaamiumik. Ilaasa taavaat Allunassisumik. Ilaasalu ateqartinngisaminnik allatut oqaluttuarisarlugu. Upernaviup avannaani oqaluttuartartut ilaata Jensi Kassaap Uluarmiumik oqaluttuamini arnakasiata aataap kiinaarsuanik isai asserlugit tappingersikkaa oqaatigaa. Tuullik tassani qarsaanngorpoq. Arnakasinilu avatsiullugu qilalugaq naalippaa. Kaaparsuup Ilulissani Allunassisumik oqaluttuamini allunaaq iteqqumi kinitani tigullugu kulluminik tikiminillu sinissartillugu isimigut serpartippaa. Taannalu tappingiutigisimavaa. Orpikkanik pinnagu uillunik nerisittarpaat, tassuunalu timmissat ikiortai naajanngorput. Oqaluttuartartulli tamarmik isumaqatigiipput ukunuuna. Angut arnamik qatannguteqartoq arnaqarluni ajortumik, tappiitsunngortoq arnami ajortitsiniarneratigut. Nanorsuarlu tikeraartoq tamarmik puigunngilaat, timmissallu ikiuineratigut tappissinera tasersuarmi uffarluni. Aallakaatereerparput 1964-imi immiussaq Suulup tappingeraluarnera. Hans Lynge, Akilinermiut oqaluttuaatitoqaannik oqaluttuartoq.